तार सेवके प्रे तार मुंडेर वजाळो झांके दे, तार कृपाती मन रक। प्रेमेर भाईबंधो, आजेर दाड़ो आपण कीर्तनार ग्रंथ 31मो हस्सो अन 32मो हस्से मारी खबरीउन ध्यान करलेन जारे छां। से वेन आचो कान टेकन सांभळो, एवड़ी फरो मत, कुणी गोला करो मत। ई दावीद लको जोको कीर्तना, वेलार वक्ते मा छुटेर वासु दावीद देवेन अर्जी कररो छे। लपण अबे ताणो सांभळते आयो जोको कीर्तनार हस्यु मा रास बले कीर्तनाउन दावीद लक मेलो छे। ए कीर्तनाउन देवेर जन छे जोको इस्राएल से सता भळन बोले जोको गीत वेताणी छे। दावीद गीत लको, वन आचो जमायो, गीतेर वड़ीती देवेन महिमा किदो। 31मो कीर्तना मा मोटो संदेश छे। कतरा मोटो भक्तिदार रतोई, सेवक रतोई, वेला भावटी वन तपेनी। दावीद मोटो विश्वासी, लपण वो कतराईको भावटीन खेवो। वो लको जोको गीतेउ मा देवेर प्रवचन वाते छे। इस्राएल जातेन रास मोटो भावटी आयेन जारो छे। लपण आजेरी दाड़ू मा छां जोको आदमियोन दावीद लको जोको गीतेर हस्यु माईती कतराईको हिम्मत, शांति, समाधान लाभरो छे। देवेर नामेन स्तोत्रम। कीर्तनार ग्रंथ 31मो हस्सो अगड़ी हारीती अब आचो सांभळो। यहोवा, तार आसरो आं छूं, मन कनाई लाज करे दे मत। तार नियतेर वड़ीतीज मन रक। भाईबंधो, दावीद देवेर नियतेन ढूंढरो छे। पापीउन माफ करन रकेवाळो आपणो देव ओर नियतेर प्रमाणेउन कनाई सदा कमती करेनी। पापेन पापी सजा पायेरो तपेनी। लपण आदमीर बदले वो पापेन येसु क्रिस्तु प्रभु पाड़ेरो आयो। दावीद केरो छे, मार साम तार कान करन मन जल्दी छोड़ा दे, मन रकेन मार वासु आसरोर गड़ेर नाई, घरेर नाई रे। भाईबंधो, देव आपणो आसरो छे जोको गटला वेन छे, कांईको नानक्या भाटा कोनी। देव आपणो गड़किला, ढाल वेताणी छे। आपणो प्रभु आपणेन कनाई सदा छोड़ेवाळो, सांसेवाळो कोनी। येसु प्रभु ओर चेलावती एक हप्ता एक सवाल पूछो, म कुण कन तम केलेरे छो? जना पेतरु भक्तिदार को, तू जीवरो जोको देवेर बेटा क्रिस्तु कन को। जना प्रभु ओती को, सिमोन, लोई बोटी तोने ई खबर मालम किदे कोनी, लपण स्वर्गलोके मा छे जोको मार बाप तोने ई खबर मालम किदो। तू पेतरु छी, तार भाटार ऊपरे मार संगमेन बांधु छुं, पाताळमेर दरवाजा ओर मुणाग हुबर सकेनी। मत्तै राज खबर 16मो हस्सो 15मो हारीती 18मो हारी मा छे जोको ई वातेउन आचो सांभळो। जेरवास सिमोन पेतरु, तू जीवाळो देवेर बेटा क्रिस्तु कन को। जेरवास येसु, सिमोन बरयोना, तू नसीबदार, स्वर्गलोके मा छे जोको मार बाप तोने एरकाण मालम किदो छो पण नर तोने मालम किदे कोनी। उजी तू पेतरु, ए भाटार ऊपरे मार संगेन बांधु छुं, पाताळ लोकेर कावाड़ ओर मुणाग ठेरा सकेनी कन तोने केरो छु कन को। मार प्रेमेर भाईबंधो, सांभळे की वातेउन? अगड़ीर कुरिन्थीर उत्तरम 3मो हस्सो 11मो हारीन आपण देखां तो सदा देव एकज बुनादीर नाई क्रिस्तुन रकाड़ मेलो छे। उजेक बुनादी कुणीती घाल सकेनी, उ बुनादी येसु क्रिस्तुज। जेरवासु आपण से येसु कन को जोको भाटार ऊपरे आपण हालेनी जुं काटो हुबरेणो, उ भाटा कनाई सदा हालेनी। कीर्तनार ग्रंथ 31मो हस्सो 3मो हारी, मार गटला, मार गड़ तूज, तार नामेन पकड़न वाट दिकाळन मन चला। हाव भाईबंधो, येसुज मारो गटला, मार गड़। मार नाम कोनी, तार नाम मोटो छे जोको, ओर वड़ीती मन तू चलायो छी, बलायो छी। मार आसरो तूज, मन पकड़ेन मार व्यारी से आंटा मा घाल मेले जोको जाळी माईती मन छोड़ा। व्यारीवर आंटीउन तोड़ नाक। मार आत्मान तार हाते मा हवालत करू छुं। यहोवा, सतीवाळो देव, मन विमोचन करेवाळो कतो, मन छोड़ावाळो तूज। लूका राज खबर 23मो हस्सो, 46मो हारी, येसु प्रभु सिलवार ऊपर रेताणी मोट कलकारी मारन, बापू, तार हाते मा मार आत्मान हवालत करू छु कन को। स्तेपन कन को जोको देवेर सेवक, संगमेर वासु, संगमे मा धरगड़िया देवेर वासु हत्या वो जोको आदमी, वन भाटाती मारन मार नाके। अपोस्तलर काम 7मो हस्सो, 59, 60मो हारी मा छे जोको ये वातेउन सांभळो। प्रभुर काण कलकारी मारतो, येसु प्रभु, मार आत्मान लेल कन स्तेपन केतो र जना वो वने भाटाती मारे। उ गोड़ी वाळन, प्रभु, उंदेर ऊपरे ई पाप ढाळ मत कन जोरती को। ई वात केन मरगो। सौल ओर मोतेन ओप लिदो। मार प्रेमेर भाईबंधो, हनुज संगमेर चरित्र मा कतराईको आदमी येसु प्रभुर वासु, ओ राज खबरेर वासु उंदेर जानेन दिने छे, ओ मरजाते ईज वातेन केलाय, बापू, मार आत्मान तार हाते मा हवाल करू छु कन। तो विमोचन छोड़ायवाळो आत्मा इदेक फर हटो तार हातेमाज हवाल करूचु कन अरत। हनुज दावीद सदा ते ऊज वात केरो छे, तू मार दुःखेन देखन छी, मार जानेर दुःखेन तू देखतो छी। निर्गमकांडम 3मो हांसो 7, 8 हारियुमा देव मोशाती को, म इजिप्टमा रजुको मार जनुर दुःखेन जरूर देखन छुं। उंदेन भावटी घालेवाळेर वडीती उंदेर विनंतीन सांभळन छुं। उंदेर दुःख मन मालम वेन छे। देव छजुको प्रभु वोर जनूर कांजणीन सांभळो, जेर वासु उंदेर दुःखे मांईती छुड़ायेन उतरन आयो। एक हप्ता येसु प्रभुर चेला गलिलिया समुद्रेर उंपर जावते रे, चेला से ओडामा रे, जना मोट आंदीर वाळ आई। ऊ सदा आज रातेर वक्ते प्रे, जना होळोळा से हेट उंपर उड़ते रे। मार्क राज खबर 6मो हांसो 48मो हारी। जेर वासे ओडा चलायन वो घणो वेला कररे जना येसु देखन कम ज्यादा चार फोरे रातेमा समुद्रेर उंपर चालतो उंदे ढें आन उंदेन लंगन जावणो कन केलदो। प्रेमेर भाईबंदो, सामळे के वातेउन? हापण वेला भावटीर वक्तेमा दुखेर वेळा प्रे ऊ हापणेन देखरो छे। ई सासिज वेताणी छे। कतराई को हिम्मत ई वात हापणेन देरी छे। वेलामा छी के? केनी केजायनी जोको सवालती भरान छी के? रोग दोग तोना छोड़न जारो कोंती के? हनु रो तो येसु प्रभु तोना देखरो छे, तार हर एक वेला भावटी मांईती छोड़ायेन कुंतरो छे। अबाज ई वक्ते प्रे येसु प्रभुर हातेम आजो। तार हर एक पापेर जीवनेन छोड़ देन प्रभुर भक्तिमा चालेन कुंत। कीर्तनार ग्रंथ 31मो हांसो 9मो हारी, दावीद अरज कररो छे, यहोवा, म भावटीमा छुं, मार उंपर दया रखाड़। झुर झुरन मार आंकी दिसारी कोनी। मार दम, मार शरीर कमजोरीती वेगो। भाईबंदो, वेला भावटीमा आव जना इंदुन उंदेन हापण केव करां जेती दावीदेर नई प्रभुती केरो कतराई को आचो। प्रभुज हापणेन से वेला भावटी मांईती छोड़ायवाळो, ताकतेवाळो देव। कीर्तनार ग्रंथ 31मो हांसो 15मो हारी, मार दाड़ से तार ढें छे, मार वेरियुर हाते मांईती मन छोड़ा। भाईबंदो, ए सत्येन आचो ग्रहण करो। हापण आंगेर दाड़ेर जूणो दाड़ से सदा केर हातेमा छ कन केलेरे छो? ए सत्येन आचो मालम करलो। हापण दाड़ेर उमर से सदा येसु प्रभुर हातेमा छे। वोन पूरो नमलेन, विश्वास करलेन ओर भक्तिमा चालेरो हापण जीवनेन कतराई को आचो। येसु क्रिस्तुर हातेमा हापण आंगेर जूणो दाड़ से सदा छे। ओर घावे छजुको हातेउमा हापण दाड़ उमर से छे। ओर हातेमा छजुको घावेउमा मार पापेउन म देख सकु छुं। ऊ प्रेमेर देव खोगी जुको गोरलीन ढूंढन, वोन ओर हातेमा पकड़लेन, कांदेर उंपर बगालेन, स्वर्गलोकेन लेजाव छे। वोन म कतो कतराई को खातर, ऊ मना सिद्ध छे। मार दाड़ से ओर हातेमा छ जेर वासे म खुशी करूचु कन दावीद राज केतो आरो छे। हनु तू केरो छी के? हनु तू केणो कतो येसु प्रभुर हातेमा तू अगड़ी आवणो, वोन विश्वास करणो। जनाज तू ये वातेन हिम्मतेती केची, जनाज तू तार जीवनेर दाड़ूमा खुशीती रेची। 16मो हारी, तार सेवके प्रे तार मुंडेर वजाळो झांके दे, तार कृपाती मन रेख। हाव भाईबंदो, देवेर मुंडेर जोत तार उंपर मार उंपर झांकेरो हापणेन कतराई को खुशी। देवेर मुंडो कतो येसु प्रभुज, ऊज मेसिया। देवेर आत्मान ऊ कुकन रचको हापण सोच कर सकानी, पण ऊ कसेको छको, कुकन रचको येसु हापणेन दिकाळ छे। येसुमा दिकारो छे। येसुन दिटे कतो देवेन दिटे जुज। देवेर मुंडो कतो देवेर आचो गुण, ऊज येसु क्रिस्तु। मुंडे छजोको, वाते करवाळो, जवाब देवाळो, विनतीन सामळेवाळो देव एक येसु क्रिस्तु प्रभुज, ऊज देव। 19मो हारी, तार उंपर भक्तिती डरेती छ जेर वडी तू गोकमेलो जुको मेल कतराई को घणो। नरेउर मुणागे आसरो करलेवाळेर वडी तू तयार करमेलो जुको मेल कतराई को मोटो। हाव भाईबंदो, देवेर मोटपण, देवेर आचोपण कतराई को मोटो वेताणी छे। वोन कुणी सदा सोच करेनी। कीर्तनार ग्रंथ 107मो हांसो 1, 2 हारीमा, यहोवा दयावाळो, वोन स्तुति करो, ओर कृपा हर घड़ी रचे। यहोवा छोड़ायवाळो विमोचन किजुको ऊ वात बोलिये, विरोधुर हाते मांईती विमोचन किजुको ऊ वात बोलिये। हाव भाईबंदो, येसुर आचोपणेर कारणे घणो वाते करणो। आदमीर आचोपणेन सुनो मेचले लारे हापणेन कांई फायदो छेनी। देवेर आचोपणेन सेती केणो, सेन प्रचार करणो, देवेन महिमा करो। प्रेमेर भियावो, बाईवो, भाईवो, बहनेवो, आपणो प्रभु आचो देव, प्रेमेरो प्रभु वेताणी छे। अब सेवेन कीर्तनार ग्रंथ 32मो हांसे मारी खबरेउन आचो सामळो। ई हांसो एक लाल रत्नेम सरीको कन केवासु। इस्राएल जातेर वासु देव कतराई को आचो आंगेर जीवनेन तयार करन छे। ये 32मो हांसे मारी वाते हापणेन कतराई को आचो वेन छे। ये हांसे ठांसिर वातेन हिब्रू वातेमा मस्किल कन कछे। ई वात इस्राएल जातेन छाजको। दानियेल ग्रंथ 11मो हांसो 33मो हारीमा हापण देखां तो, जनेऊमा अक्कल छजोको वारसेक बोधा करछे। ये बोधानज मस्किल कन कछे। दानियेल ग्रंथ 12मो हस्सो 3मो हारी मा आपण देखांतो, अक्कल छजोको रतो आसमानी मा ज्योतिर नई झांकू करछे। दुष्टुल खराब काम करछे, अक्कल छजोको आचो काम करछे। जेरवासु वो ज्योतिर नई झांकू करछे। मत्तय राज खबर 24मो हस्सो 15मो हारी मा येसु प्रभु को, जेरवासु भक्तिदार दानियेल ती केराय जोको नास कर जोको बला चीज पवित्र जागे मा हुबरेर तम देखते खम वांच जोको समझ जाए। 32मो कीर्तना मा आंगेर दाड़ू मा देवर जीवणोन काई वचको दिखावछे। एमा दावीदेर मानलेर जीवणो छे। 51मो कीर्तना सदा असोज। 32मो कीर्तना मा दावीद पापेरो मापेन पायो। लपण 51मो कीर्तना मा दावीद मापी मांगरो छे। अब सेवेन 32मो हस्सो अगड़ी हारी ती आवचो सामळो। केर अपराध माप वेन छको, केर पाप प्रायश्चित वेन छको, ऊ नसीबदार। यहोवा ती निर्दोष कन केराय वाळो, आत्मा मा कपट छेनी जोको नसीबदार। म गच्चब रुजना, सारी दाड़ो म कांस्तो रुजना, मार हड़का से नास वेगे। रातन दिया तार हाथ मार उंपर भारी वेन छे। मार जोर उंदाळे दाड़ू मा सुकान रजूं छे। भाईबंदो, आता सेला कन कजुको वात सदा छे। सेला कतो थम कन, सामळ कन, देख कन अरद। दावीद पापेर मापेन पायो जुको, जेरवासुज वोन ब कतराई को खुशी छे। कीर्तनार ग्रंथ अगड़ीर हासी मा सदा नसीबदारीर कारण लखान छे। ई नसीब कन कजुको, येसु क्रिस्तु कन कजुको नरीन छाजुको, लपण आते पापेर मापेन पायो जुको आदमी नसीबदार। गलतीर उत्तरम 3मो हस्सो 10मो हारी, धर्मशास्त्रमेन जीवजुको जीवण पर आधार पड़ेवाळो सरापे हेट छे। कसन कतो देवेर ग्रंथ धर्मशास्त्र मा लकमेले जुं कर सकेनी, जेर कारण हर एक आदमी सरापे हेट छे कन कछे। भाईबंदो, धर्मशास्त्रमेन पूरो करेवाळो एक येसु क्रिस्तु प्रभुज, उजी कोई सदा पूर कर सकेनी। येसु एकलोज आपण हर एक पापेन माफ करेवाळो। आपण पापेन माफ करेवासुज ओर पवित्र लोईन रेडो, जेरवासु रोमार उत्तरम 4मो हस्सो 5मो हारी हनु केरी छे। काम न करन, अपराध किजो नियतदारे नई गणजे देवेन नमे वाळेन ओती राजी करलेन ओर विश्वासेन देव देखछे। दरेकडियार आदमी आदाम हव्वा ढैंती से आदमी येसु क्रिस्तुर साम देखन रक्षणा पाये। क्रिस्तु आवच कन वो विश्वास किदे। लपण आयोजको क्रिस्तुन आपण विश्वास करलेरे छा। येसु क्रिस्तु मा विश्वास रकाड़े वाळेन नियत छे। रोमार उत्तरम 4मो हस्सो 25मो हारी, येसु आपण पापी वासु मर जान, आपणेन देवे ती राजी करलेन जीवतो उठो। भाईबंदो, ये वातेउन पक्को हरदे रकाड़लो। ये वातेन फरन वांचु छुं, आवचो सामळो। येसु आपण पापी वासु मर जान, आपणेन देवे ती राजी करेन जीवतो उठो। हाव भाईबंदो, देवे ती राजी करेन देवे राज्य मा ले जायेन येसु मरन आपण वासु हाटो उठो। दावीद ओर पापेर कारण कतराई को पछतायो, पापेन मान लिदो। देवेर आंगणे मा पाप करन कोई सदा तपालेनी, हनु तपालेरो केरी सदा वंगाईनी। अगड़ीर कोरिन्थीर उत्तरम 11मो हस्सो 31, 32मो हारियु मा पौलु भक्तिदार केलायो छे, पण आपणेन आपण परचो करालांतो देवेर नेव लानी जूं रांचा, आपण प्रभुर नेवेन सजा लान, लोकुर ने आपणेन सजा न आव जूं रचे, जेरवासु आपणेन आपणज समूर करलेणो। दावीद दूसर बीरेती पाप किजना, नातान प्रवक्ता आताणी गोरलीर साकीन केलायो। गरीबेर गोरलीन धनीवाळो अन्याय ती खींच लिदो। जना वोन काई करनो कन दावीदेन पूछो। जना दावीद जनार जनाज वोन सजा घालनो कन जवाब दिनो। जना नातान प्रवक्ता को, ऊ आदमी कुणिको कोनी, ऊ आदमी तूंज कन वोन वतायो। जना दावीद ओर पापेर कारणे पछतायो, रोयो, पापेन ओप लिदो। इसे खबरे 2मो समूएल ग्रंथ 12मो हस्सो अगड़ी 7 हरियु मा आपण देखांचा। कीर्तनार ग्रंथ 32मो हस्सो 5मो हारी। मार दोषेन गोकला न जूं तार मुणागे मार पापेन मान लिदु छुं। यहोवा देवेर आंगणे मा मार अपराधेन मान लिदु छुं। तूं मार पापेन दोषेन माफ करन छी। ईज वात अगड़ीर योहानेर उत्तरम 1मो हस्सो 9मो हारी मा आपण देखांतो, आपण पापीउन आपण मानलांतो, ऊ नमकीमय वाळोन नीती वाळो जेरवासु ऊ आपण पापीउन माफ करन, सगळी पापी ती आपणेन पवित्र करछे। 6मो हारी, तू दिसाव जना भक्ती छजुको से तोन अरज करछे। वारसे घण पाणीर रेले व्यारन आवतोय, जरूर वो उंदेर उंप्र आयेनी। भाईबंदो, आता दावीद नोहावुर दाड़ूमा आयजुको पाणीर रेलेर काणे नासेर काणे हरदे लालरो छे। पाणीर रेल आई जना नोवा ओडामा रे, ओडार बार रजुको से सदा वो पाणीर नासीमा नास वेगे, लपण नोवा ओर कटमाळो जीवगे। पाणीर वडिती आयजुको देवेर नेवे मा नोवा मरगो कोनी, नोवार उंप्रे पाणीर रेल आई कोनी। अबेर हप्ता मोटो नेव आयेन जारो छे, वो पाणीर नेव कोनी, अंगार उतरन आवे छे। जना तू कांई करेची, केवडी कन तपाले छी? 7मो हारी, म घुंसेर जाग तूंज, भावटी माहिती तूंज मने छोड़ाय छी, मन बंचाड़ो छी। भाईबंदो, सेला कत्तो थम, देख, सामळ कन अरत। देवेती भळन चालेन कुंतो, आपणो आसरो देवज, देवज आपण आदलेन ढैंकेर वाळो वेताणी छे। 8मो हारी, म तोन उपदेश करू छुं, तू चालेर वाटेने तोन बोधा करू छुं, तार उंप्र नंजर रकाड़न तोन सोच कूछुं। भाईबंदो, देवेर नंजरे मा तू हुबरेन रस्तो, वो तोने आचो सोच दछे, आच वाटे मा चलावछे। अक्कल ज्ञान छेनीजुको घोड़ेर नई, गद्दीर नई तम रेर छेनी, वो ताड़े लावजना उंदेर मुंडेने गाळाती लोयेर कड्डीती भांदन लावणो। भाईबंदो, सामळे की वातुने थोड़सेक विस्वासुल रछे, वो देवेर आंगणे मा रेनी, तोई देव उंदेन कन्या सदा छोड़ेनी, दिसाएनी जुको हातेती देव उंदेन चलावछे। ए सत्यन हापण एस्तेर ग्रंथे मा आचो सिकलांचा। ध्यान छेनीजुको घोड़ो, गद्दी, अक्कल छेनीजुको घोड़ेने बुट्टी घालणो, गद्दीन चोट मारतोज वो वात मानछे। अब सेवेन इस 30मो हंसो आखरीर 10, 11 हारीवोने आचो सामळो। भक्ति छेनी जेने घण भावटी आवरी छे। यहोवा देवे प्रे भरोसा रकाड़े जेने कृपा घेरले छे। नियतदारुवो, यहोवार वडी खुशी करो। सासो दलेवाळावो, तम से आनंदेती गीत बोलो। तू कुण रस्तोय, कतेरो रस्तोय, परवा छेनी। येसुने विश्वास करलस्तो धेर, येसुने तमार रखवाळीर नई करलो, वन स्तुति महिमा करो। मार प्रेमेर भाईबंदो, देवेर बेटाबेटावर दल हर घड़ी खुशीती रेणो कत्तो, देवेर वातेवन सामळनो, सामळे जुको वातेवन पूरो दलेती विश्वास कर लेणो, देवेने अर्जी करनो, जनाज आपणो दल खुशीती भरा जावत छे। ए सत्यन आपण कन्या सदा भूल जाय छेनी। दावीदेर व्यारीवो वन दुख घाले, लबार प्रचार कीधे, वू उज्जी कत्ते जा सकत छे? एवडी देखतो दुश्मण, उज्जेकवडी देखतो लबार प्रचार करेवाळ। जना दावीद कांई कीधो कत्तो, सुदो देवेन आसरो वो, देवे ढें चलगो। दावीदेर दम हार गो, ओर आंकीर नंजर कमती वेगो, व्यारीवर दुख घणो वेगो, ओर मन मन्यमा छेनीजु वेगो, कतराईको वडीती सोच कीधो, आखरी प्रे देवे ढें आताणी देवेन आसरो वो, ओर से सोचेने देवेन सवाल कीधो, देवे माज नमकम रकाड़ो, तूंज मारो देव, मार उम्मर दाड़ से तार हाते मा छ कन देवेती को। देवेर न्यायमेर उम्प्रे दावीद पूरो दलेती नमकम रकाड़ो, ओर विश्वास, प्रेमान वाट काड़ी। जनाज वो ओर व्यारीवने जीत सकुचु कन कचुको हिम्मत, काटो ओरमा आयो। प्रेमेर भाईबंदो, 32मो हंसे मा छेजोको आंटेन तम मालम करली देखे, तू तार पापेने देवे ढें आताणी अगड़िया माफी मांगणो। उज तो देवे ढें छेजोको बाकी पाप तार मा दुखीर नई छे, ओन ओपलेस तो बोझा डगर जाव छे। तार उम्पर रेल वटलन आवतोय, देव तोन जतन करे छे, देवेर वात न मानस तो, देव तोन अक्कल घाले छे। देव हर घड़ी आपण खुशीती रेणो कन कुंतु करे छे, कांई वास कत्तो आपण से सदा ओर सृष्टि वेताणी छा, ओर आत्मा आपणे मा छे। देवेर खुशीने आपण दुखीर वचे, वेला भावटीर वचे, अंधारे मा खेवेरो अत्रा आचो कोनी, दले मा येसु रेणो, जनाज आपणो आत्मा खुशीती रचे। देवेर खातर अनुभव करी लारज आपण कतराईको खुशीने पाव करांचा। वेला भावटीने, रोग बीमारीने देखन तम कन्ने सदा घबराओ मत। भाईबंदो, आपण एक स्तंभमेने न तो एक थूणीने गाड़ताणी एवडी ओवडी हलान देखांचा, कांई वास कत्तो वो घट वेन छे के न तो एवडी ओवडी हालरी च कन देखांचा। हनुज देव भावटी मा आपणेने परीक्षा करे छे, जनाज आपण घट वेन रांचा। वेला भावटी छ कन, काकड़ोती छ कन, रोग दोग जारे कोनी कन, येसु देवेर भक्तिन छोड़ताणी सरापेने व्यारी वो मत। कांई वास कत्तो आपण हर एक भावटीने येसु प्रभु खुशीर नई बदलावणी करे छे। हनु बदलावणी करजोको येसु प्रभुने विश्वास करलेन ओर वाते मा घट वेन बंचु करो, जना प्रभु तमेने कतराईको घणो आशीष दचे, हिम्मत दचे। तमार दलेने कन्या सदा भावटी मा, दुखे मा न ले जाओ जु देवेर वातेर उंपरे आसरो वेताणी ओर भक्ति मा घट वेन चालू करो। ए वक्ते परे देवेर वाते सामळे जोको तमेने सेने प्रभु येसुर कृपा, देवेर प्रेम, पवित्र आत्मार सोबत अब्बन हमेशा रेजा। आमीन।